Đung vel, a mi a ma ju ber chang he, ngko hên nhong loi chương trình truyền hình te kang Pakoh, Pakoh he, nda báo a nha phát thanh truyền hình he neh. Đung vel, a mi a ma ju ber chang he, a lưng klưng xã a nga mương Pakoh mbẹ tikuai A Lưới. Kon tŭ pơnel, đei lư pơ. Đung vel, ma đei lĕ wi tơ tât ri. A lưng ăn klât 70% dân số, ko đei nga mương Pakoh mbẹ tikuai. Pơrơ Ta Ôi, Pakoh, Kơtu, Pahi. Pruă ni bôn đa ta lai tâm thủ tục hành chính, hoi a suai, ko đei ngkok đei toi, a nhan đei nong đei tui pô kơ cho. Ana na rơngkoh, ma đei nưm mi tui mpăi a lim mo đei tui kơmo neh hên nô. Ăn lư, ko te ni bôn đei tui đa tă chủ trương ăn ni xây dựng chính quyền số. I bôn đei tui đa tă pibeng tâm a lưng pruă ăn đei wi vận hành tâm mô hình chính quyền số, đăng địa phương bar cấp, te ngai 1 kơsai 7, kơmo 2025. Ko công tác hành chính, tŏ tua nga ko ha jong A Lưới, ma kuai tui wi klưng noh, ăn lư ta kil ndai. Đa koh, u jo ni hôm tâm tŏ tŭ pruă ni bôn đa pibeng tâm chuyển đổi số. Ndong ni bôn ni tui đong tă, u đong parui tâm tŏ tŭ vai trò ăn lư tơ rưng tui, nda chính số. Tŏ tua nga mương Pakoh mbẹ tikuai A Lưới, jêh neh. Ngko hên nhong mơ kơmang âu. Pruă ni sắp xếp tổ chức bộ máy, tinh gọn đầu mối, pơrchŭng ứng dụng công nghệ số, ăn kuai tui ta por phin, ăn i bôn i tui păsăr pơjong kơrpeh pruă tơmpă, ăn i tă a đa tikuai dân. I bôn i tui păsiar tâm kơl lăn đa chính quyền, a lưng tikuai mương Pakoh. Qua mô kơmo ăn i vận hành mô hình chính quyền bar cấp đăng thành phố Huế, ma i bôn i tui đa đánh giá đei lư pơtăt i tui bôn đa tă. Lĕ ti oh, tŏ tŭ pruă ăn i ta lai thủ tục hành chính. A lưng koh, u bôn i tui đa pijên, i tă pibeng tâm chuyển đổi số, tŏ mo, ma đei wi đăng cơ sở. Sau một năm cái vận hành cái mô hình chính quyền địa phương hai cấp, thì A Lưới 1 cũng đã đẩy mạnh công tác chuyển đổi số. Pruă ni triển khai mô hình chính quyền địa phương bar cấp, te ngai 1 kơsai 7, kơmo 2025. Ko đei moi tâng ka ăn lư kaih, kơlŭng tổ chức bộ máy hành chính. Tŏ ăn kuai tui đa tă sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã. Tŭn bi klưng nghị quyết nda Quốc hội, a nha Ủy ban Thường vụ Quốc hội. I tŭn bi chỉ đạo nda thành phố, xã A Lưới 1, u bôn i tui đa vai tâm te klưng xã ăn tiê, ko Hồng Kim, Trung Sơn, Hồng Vân, a nha xã Hồng Thủy. Xã A Lưới 1 ăn tơm me, ma kuai tui i bôn đa vai tâm klưng noh, jên i bôn i tui đa vai tâm mô hình quản trị ăn tơm me, tâm a lưng bộ máy tinh gọn, păsiar klưng trơn trung gian, tăng cường phân cấp, phân quyền a đa cấp xã. Neh jêh tui, nong ăn iên tui bôn pơlon tă klưng nền tảng số, a lư tơ li, klât nkoh. Iên bưi phi tui ta klăp tâm klŭng ăn xử lý hồ sơ. A lưng nkoh, păsăr pơjong tâm trách nhiệm đa chính quyền xã. Đăng klưng xã a nga A Lưới, pruă ni tổ chức a lưi loi đơn vị hành chính, ko i hơnưm kơrpeh, bi tong a ni tổ chức, ma đei jol ta por, tâm i bôn pơrchŭng a wal pran tơ rưng, a ni đầu tư hạ tầng số. Klưng trung tâm phục vụ hành chính công cấp xã, i bôn i tui đa đầu tư đồng bộ, klât nkoh, bi tong máy tính, mạng truyền số liệu chuyên dùng, thiết bị số, a nha klưng đei tui phần mềm a ni quản lý hồ sơ điện tử. Klât nkoh ni, a lưng mu săn neh. Chuyển đổi số, ko i hơnưm lăm ăn wi đei tui máy tính, lăng phần mềm a ni đa ta mot tâm tŏ tŭ pruă hành chính. Măn lưng koh, ko tŏ tŭ quá trình a ni tă păn đai tâm phương thức quản trị, i jel tikuai dân tă trung tâm phục vụ. A wai tâm wi ntŭ, jên tikuai dân, ma i bôn đei tui tiếp cận dịch vụ công ăn lư. O jên lư pơtăt đei tui, a na kơl lăn tŏ tŭn tŭ pơnel a lưi mo jông. Klưng xã a nga A Lưới, ma kuai đei tui đa tă pibeng, tâm đa a wai tâm klưng tổ, tốp ăn phụ trách tŏ tŭ pruă ăn i bôn phổ cập tâm chuyển đổi số, tŏ tŭ klưng đung vel. Klưng tổ, tốp neh, ko đei cán bộ trung tâm phục vụ hành chính công, rơchŭng tâm a lưng đoàn viên thanh niên phụ trách. A lưng hô đei tui bôn đa tă tâm tŏ tŭ công nghệ, i nắm vững thông tin, klưng tổ, tốp chuyển đổi số neh. Kuai tui cho tŏ tŭ đung vel, a jên i bôn đei tui tơmuh tikuai dân. Pi pasai tâm tŏ tŭ klưng noh a ni thao tác, tŏ thiết bị ta klep tâm hành chính số. Trong cái quá trình triển khai thì chúng tôi luôn nhận được cái quan tâm lãnh chỉ đạo từ phía Đảng ủy. I tŭn tă chỉ đạo nda Đảng ủy, ủy ban, a nha Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã. Ko he ma kuai tui xây dựng tổ chuyển đổi số, tŏ tŭ đung vel. He ma nong đei tui bôn đa tă tâm tŏ tŭ klưng noh pruă, a jên i bôn đei tui đa pi patŏ, pasai dân he i bôn chăm tă klưng noh ăn i thao tác tay điện thoại thông minh. Jên i bôn i tui đa tạo tài khoản VNeID, pasai tâm klong ăn i thao tác tŏ hành chính số. I bôn i tui ta lai tâm a lem mo noh ăn đei jol tơrval a đa tikuai dân. A lem mo noh pruă nkoh, kuai tui tal tơka, ta por tâm tơnoh bộ phận ăn tikuai dân bôn tơmuh a lưr lăng bi quyền lợi hành chính số a đa tô. Teng koh tui, ta lei ngai ma vi klưng tikuai dân ăn tŭn tă hành chính số tŏ i niêng thiết bị điện thoại thông minh. Vi koh tŏ tŭ klưng xã a nga A Lưới, klưng thủ tục ăn hoi a suai, đeng kŏ zông đei tui i pôk tŏ tŭ klưng cấp. Kô hoi neh, i bôn i tui đông tă lăng tŏ i niêng môi trường điện tử. Hồ sơ ma i bôn i tui đông patŏ tâm bi hệ thống số, vaih bư năng tui pưt giấy tờ pơrơ a suai, vaih nhă i bôn đa tă ta lai. Neh, kô đei noh ăn đei lư tơrưng, a jên tal tơka, u bôn i tui đa vaih tâm chính quyền pruă tơmpă, ăn i bôn i tui đông đai te dữ liệu, ăn i bôn đa kil bi quy trình ăn i tă thủ tục. Trước đây á, là các cái văn bản giấy tờ thì phải phụ thuộc vào chữ viết để của người lãnh đạo. Hoi a suai pruă hành chính kô đei lư đia, cán bộ i tă tŏ tŭ pruă neh, ma đei pit thời gian, ma vin đong ăn lĕ vi hôi giấy, klưng giấy tờ, hồ sơ ma tồn đọng. Ma hoi neh, kư hôm xã A Lưới 1 đa tă lư pơtăt. Tui kuê dân ma vi đei tưi i bôn đa pi pasai ăn i tă hồ sơ điện tử. I bôn i tưi đa pi tâm tô̆ tŭ noh ăn lư bi điện thoại. Vaih đei lư i bôn đa chom tâm bi hồ sơ đa tô. Đa kô ha jên noh ăn ta kil lư pưt năm ăn ta ring tâm a lưng hoi a suai. Moi kơlŭng a lưm ma kơrpeh ăn lư yên i tưi đa hôm, đa noh ăn chuyển đổi số. Kô chinh tô̆ tô̆ pruă ăn tui kuê dân, lư yên i tưi bôn tă tâm tô̆ tô̆ klưng thủ tục hành chính. Năm ăn hoi a suai tui kuê dân tô̆ tô̆ klưng tô̆ ăn zông, pơrơ̆ Nhâm, Hồng Thủy, Hồng Vân, Đông Sơn, A Roàng, đơng kŏ klưng kơtư̆, i pô kơ cho tâm tô̆ tô̆ cơ quan hành chính. Kô hoi neh, klưng thủ tục hôi đei tưi đông patô̆ trực tuyến, lăng i tă lăng đăng trung tâm phục vụ hành chính công cấp xã. Đăng kô, ƀi klong cổng dịch vụ công, ứng dụng định danh điện tử VNeID, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, a lưng hệ thống quản lý hồ sơ điện tử. Klưng noh giấy tờ ăn kuai đei tưi i bôn số hóa, vaih tui kuê dân ma ƀư năng tưi nong i ăt păn, đei i ăt bôn pi khăm tâm hồ sơ tô̆ tô̆ klưng kơtư̆. Ăn lư, kua lưng mương Pă Koh mĕ tui kuê, a lưm ma tưi chính sách an sinh xã hội, bảo hiểm y tế, i por tâm ma ƀoh ăn kidit, tui kuê ăn vi công, chính sách dân tộc. Ngeh quản lý tâm bi hồ sơ dữ liệu số, ta por pruă ăn xác minh thông tin nhă, ƀư thet, nhă lư krai a tâm. Tui kuê dân ăn pôk tă hồ sơ ma ƀư năng tưi zông, moi ƀư đông klưng giấy tờ pơrơ̆ hoi a suai. Và qua một năm triển khai thì đã thấy rõ những cái chuyển biến tích cực. Thứ nhất là từ ngày mùng 1 tháng 7 năm 2025. I tŭn tă ƀi klong chỉ đạo đo Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã, Trung tâm phục vụ hành chính công xã A Lưới 2 ma kuai đei tưi đông tă tô̆ tô̆ klưng noh, a jên i bôn đei tưi đa pe ƀêng tâm chuyển đổi số, kê chăt tâm lưng hành chính số đăng mương. Kơlŭng kô, i jel noh ăn i phục vụ nhân dân, noh ăn lư, đa pruă ăn i bôn đei tưi chuyển đổi số. Tal tâng ka, i bôn đa ta lai tâm lưm mo noh ăn đia kơlŭng pruă neh tă. Koi kô, i bôn đei tưi đa tưi lăt tâm lưm mo noh ăn đia, đong ăn tôp. Trung tâm đei ta lai ngai, a lư pơtăt đei tưi bôn đa tă tâm tô̆ tô̆ pruă đa tô. Đông patô̆ tâm noh ăn lư êm lom a đo tui kuê dân kơlŭng mương tô. Ra về công tác là hành chính, cho nên hiện nay là nói chung á thì rất thuận tiện, cho nên là đi không phải là nhiều trường hợp. Hoi a suai dân he pôk tă thủ tục hành chính kô đei lư đia, vin đong ăn i pô kê cho đei klưng kơtư̆. Pơrơ̆ ăn kô ma hoi neh, chính quyền bar cấp, kô dân he ma vi đei tưi bôn đa pi pasai tâm lư pơtăt. Vi cán bộ ăn por ta lai tâm tô̆ ăn đia. Koi kô, ăn dân he đei lư êm lom a dê. Ăn lư hôm mbo a lưng ăn chuyển đổi số, kô pruă ăn i đông tă tâm Đề án 06 đo Chính phủ ƀiănh phát triển dữ liệu dân cư, định danh, a nha xác thực điện tử, đăng thành phố Huế ni tông mbo, a nha klưng xã a ngà lĕ ni tông đài. Dữ liệu dân cư i bôn i tưi kết nối tâm lưng klưng lĩnh vực pơrơ hộ tịch, bảo hiểm xã hội, y tế, giáo dục, a nha ta lai tâm thủ tục hành chính. Koi kô, pruă ni xác thực tâm thông tin ti kuai dân, đe ngai u bôn i tưi đa tă bôm tâm te niêng hệ thống. A lưng mương Pako hmbiă ti kuai pơrơ A Lưới neh, kô đe nô ăn lư yên, tô ăn vi đe tưi khăm giấy tờ, pit giấy khai sinh jêng, lăng ăn vi thét tô tô thông tin thân nhân, ăn tiĕ đe lư đie tâm bê klong ăn i bôn đa tă chính sách. Pruă ni bôn đong đài tâm dữ liệu ăn i đài mbo, đe yol đe tưi ta por tâm klưng cơ quan quản lý tâm tô tô pruă ăn i nhập dữ liệu măn lư krai a tâm, ƀơi pit thời gian ăn xử lý hồ sơ. Thành phố Huế măn đong ăn i đong tă, i đầu tư trang thiết bị, ăn i đong tă klưng i tưi kế hoạch ăn i phục vụ Đề án 06. I kĭ chăt tâm lưng mục tiêu ni pơrưh chính quyền số a đa klưng xã mương Pako hmbiă ti kuai A Lưới. Đến nay, cán bộ công chức của xã là 100% sử dụng chữ ký số. Tôm kuai i tưi bôn đong tă tâm mô hình chính quyền bar cấp, top cán bộ xã A Lưới 2 đe yol đe bôn đào tạo tâm ƀing nghiệp vụ, đong đài tâm phần mềm quản lý hồ sơ, chữ ký số, xử lý văn bản điện tử, a nha khai thác tâm dữ liệu ăn i đong đài mbo. Klưng cuộc họp ăn i bôn i tưi đa tă trực tuyến. Ti keng kô, văn bản điện tử u bôn i tưi đa kil pơnge văn bản giấy. Quy trình ăn i xử lý hồ sơ i bôn i tưi đa theo dõi tâm bê thông ăn lư i tă. Tơl nô hồ sơ đe hôi i tưi bôn kiểm tra, kua ăn i tă, lăng i yô. Đon neh, kô i hơ vi nưm lăm ăn i pơsăr pơyong tâm kơpeh quản lý, mă đe yol săr tô tô tính công khai minh bạch kơlŭng pruă tâm pă đa chính quyền. Tô nô bôn ti ta me đa hành chính số, kĭ chăt tâm lưng chuyển đổi số tô tơl tŭ đung vel, tơl a boh dân mương Pako hmbiă ti kuai, kô lư bôn ti đong pă tô tâm tô klưng nô kơpeh hăn lư. Klân kô ni, nô hăn lư kai hăn kô. Kô tô nô bôn ti đa kil tâm bê klong ni tă tô tô pruă tâm pă đa top cán bộ. Vi kô, a lưng ti kuai dân tô tô klưng xã mương Pako hmbiă ti kuai A Lưới, đơi lư săng, i hôm tâm tô tô ƀar ăn ƀư năng tưi đo toi ăt păn. Pruă tâm pă ma nha, a bel thai, a nha thông tin ma nha tưi bôn cập nhật. Riêng bản thân tôi thì thấy rất là tiện lợi về vấn đề đó. Ví dụ như mình nắm bắt được kịp thời các thông tin. Ti kuai mương he ma hôi i tưi bôn đa tă tô tô klưng nô pruă hành chính te điện thoại. Vai klưng nô ma yên i tă. Iăt đang đung, dân he ma vi i tưi bôn đa chăm tô tô hồ sơ na tô đong ăn i tă, pơrơ mo. Klân kô ni, cán bộ ma đe lư i bôn đa tâm rang por. Vai dân he ma lư i tin a đe. Moi klưng a lăm ma đe tưi mục tiêu ăn pưt na thành phố Huế, kơlok kŭm ma 2026-2030, koi pơrưh xã hội số ăn tô mo ma đe vi, tô tô klưng nô. A nha tăl tơngka, u bôn tưi đa pơsiar tâm kơlăn đa pă nô số, ten tŭ ăn pưng, a lưng a nga ăn jông tô địa tù. Vi hôi bôn tông, neh i tưi klong ăn vi kơpeh, a lưng klưng xã pako hmbiă ti kuai đang A Lưới. Năm ăn hôi a suai, ăn địa tù, kô vi tưi kơlăn tuần tụ pơnel. Kon neh vi công nghệ số, u bôn i tưi đa pipit tâm kơlăn kô. Pruă ni phủ sóng internet, i tă pipơ hạ tầng viễn thông, i pơrưh mạng truyền thông số liệu chuyên dùng tô tô cấp xã. Đong tă tâm klưng nền tảng, ăn i đài mbo, ta por ti kuai dân tô tô a pako ha jông. Tăl tơngka, i bôn i tưi đa tơmu tâm klưng dịch vụ số, ăn đài đài pơrơ tơroh đô thị. Kế hoạch ăn chuyển đổi số na thành phố Huế, kơlok kŭm ma 2026-2030, đa xác định tâm mục tiêu na pơrưh chính quyền số. I đài tâm te niêng dữ liệu. I pô pipơ tâm dịch vụ công trực tuyến. I pơrưh xã hội số, a nha i đong hạ tầng số tô tô đung vel. A lưng top ti kuai ăn trẻ mương pako hmbiă ti kuai, kon neh i tưi klong ni bôn i tưi đa pơrlan, i tơmu giáo dục trực tuyến, thương mại điện tử, quảng bá sản phẩm OCOP. I pơrưh du lịch cộng đồng, a nha khởi nghiệp i niêng nền tảng số. Thì chúng tôi cố gắng làm thế nào đó để tuyên truyền liên tục, tuyên truyền xuyên suốt để làm thế nào đó để cho dân nghe và dân hiểu những cái gì mà mình muốn truyền tải đến. Thì đến thời điểm hiện tại ở thôn Căn Tôm thì đã lập ra rất là nhiều cái nhóm Zalo. Ƀi klong pruan chuyển đổi số, kăchăt tâm lưng pruan tâm pă hành chính điện tử. Klưng ti kuai ăn ta trẻ ma kuai tưi ƀon đa chăm tâm tô tô mâu tơrưng ăn lư ƀing tâm me ăn tŏ vi hôi tă. Kuai kô, he đơi đa hôm lư lăng, năm ăn vi tưi ti kuai ăn trẻ, đa he parư klưng noh tô tô pơđai kinh tế ăn đa tŏ, i niêng klưng nền tảng số a dê. Vi hôi đa hôm, đăng klưng xã mương pako hmbiă ti kuai a nga A Lưới, chuyển đổi số kuai ih vi nơm lăm tŏ ăn i ƀon cải cách hành chính. Ma tŏ dữ liệu, i ƀon i tưi đa pơteng klưng noh kinh tế ma đei vi lơi. A Lưới đong ne parư klưng pơđai, pơră ne tanh nai, dược liệu, pe nông sản ăn chăn, a nha du lịch cộng đồng. Pruan i quảng bá sản phẩm i niêng môi trường số. Thanh toán ma lĕ vi tưi i đai tâm tơ tiền mặt. I truy xuất a val a nha pơteng sàn thương mại điện tử. Nong ăn ƀon pô hăng ngô klưng klong tâm me tâm ma đa ti kuai dân. A lưng kô, dữ liệu số ma ta por tưi chính quyền i nhŏng tơ ring tâm tŏ tiến độ ne tă chương trình mục tiêu quốc gia, ƀi klong ne pơsat pơkơm kidit, i parư tâm a nga mương pako hmbiă ti kuai, a nha xây dựng nông thôn tâm me, a lư krai klăt kô. Klưng a val ăn đầu tư i ƀon i tưi đa apo, đa lư krai, kô vi i tưi ƀon đa đai tâm tŏ dữ liệu ăn lư. Dạ, qua đó thì hợp tác xã rất có động lực để phát triển hơn, phát triển các cái mẫu mã tiềm năng để đem đến sản phẩm. Hôi a suai, pruan i quảng bá sản phẩm đa hợp tác xã, i yô hoi ƀon tâm pran, pơră hoi ne, kô pruan kô, kô đei pui đei tưi đai tô tô klưng nền tảng số. Kuai kô, ăn ƀư vi pit thời gian, a nha val pran a đa hợp tác xã. Tơ keng kô, a lưm ma đa tưi kơrpeh ăn lư. Ƀi tăng ăn chuyển đổi số tô tô a nga A Lưới, a nă ăn đei yô lĕ vi ket noh ăn đia. A lưm ma tŭ ăn yông trô, kô đei chất lượng kết nối internet ma lĕ vi lư o. Kơrăng ăn i ƀon đong đai công nghệ thông tin đa a lưm ma đa tưi phin ti kuai, ăn đei yô lư hôi. Lĕ vi ket ti kuai na iêu, lưng mương he pako hmbiă ti kuai, ăn đei kơi đei tưi tô tô klong na i ƀon giao dịch te mơm măt. A val nhân lực công nghệ thông tin đa cấp xã ma yô lư khăm. Kuai kô, đăng klưng xã mương pako hmbiă ti kuai a nga A Lưới, tŏ neh prơno, đăng kŏ đei ƀon i tưi đầu tư loi tâm hạ tầng số tô tô thôn, đung vel. Tă pe ƀing tâm tô tô pruan chuyển đổi số, a nha pơsat pơyong tâm kỹ năng số tâm ma đa cán bộ cơ sở, a nha ti kuai dân. Pơrui tâm vai trò đa klưng tổ công nghệ số cộng đồng. A nong na tưi ƀon đa pi pơtŏ, ƀi klưng tưi klong ăn ta kliep, tâm ma lưng klưng khet tong đa mương pako hmbiă ti kuai. Ăn lư kai, pơtŏ mo, yên nau nau ma đe ngă, te dân he ma đe ngă, hôi đei tưi i ƀon đa chong, hôi tưi ƀon tă, ma hôi ƀon đa tâm klưng dịch vụ số a dê nơ. Thời gian tới thì Ủy ban Nhân dân xã A Lưới 2 tiếp tục đẩy mạnh công tác chuyển đổi số toàn diện, nâng cao chất lượng. Tŏ neh prơno xã A Lưới 2 đei tă pe ƀing tâm klưng noh pruan ăn chuyển đổi số, klưng kô, pruan ăn i phổ cập kỹ năng chuyển đổi số, kô đei a lư nong đei tưi, a nha ăn i ƀon đa tă, tă lĕ ngai ma đei ƀon tă pi pơ. Tơ keng kô, xã đei nong tui kuăt, yăl tơ kuai dân ne tă pưng. Klung pruă ăn hành chính số. A dê ne ƀon ne tui đa hôm tâm tŏ tui mục tiêu ăn lư tŏ tui pruă ăn đa tŏ tă. Ăn lư tŏ tui klung xã, a ngà mương pơkoh ƀĕ tơ kuai lĕ djŏ ne hôm. Chuyển đổi số, đŏng ăn ƀon đa a vaih tâm tơrưng ăn katŭk. Dê ne ƀon ne tui đa tă tâm hiện đại hóa nền hành chính, a ngà mương pơkoh ƀĕ tơ kuai. Tŏ ne ƀon ne tui đa pơchŭng tâm mô hình chính quyền địa phương ƀar cấp. A lưng tŏng ăn số hóa. Chŭng ka ƀon ne tui đa a vaih tâm tâng ka ăn ne pơtoi, te nền hành chính quản lý tŏ tui nền hành chính phục vụ. Te ăn ne xử lý hồ sơ thủ tục tŏ tui quản trị ăn i đai dữ liệu. Te ăn dùng trô điê tŏ tui pơteng tơrvôi số. Đa kô ih wi nưm lăm ăn takil tâm pik lăm công nghệ, ma đei yol takil tâm klung tư duy quản trị, a nha klong ân i phục vụ nhân dân. Chúng tôi đã tập trung cái phổ cập chuyển đổi số trong người dân và cũng đã tổ chức nhiều các cái lớp tập huấn về AI cũng như là sử dụng các cái nền tảng số. Tŭ neh pơrnô, djen i bôn phục vụ nhân dân ân lư pơrtăt klât ân koh, xã lĕ moi đă kuăt, klâng noh pruă, ân đei ta kliăp, tŭ tŭ chuyển đổi số, hành chính số, ân lư i tui đông tăk. Klâng koh, i phát huy vai trò klâng tŭ chuyển đổi số, tŭ tŭ đung vel, koh đei moi klâng noh pruă ân đei lư a dje. Djen teng koh, nhân dân xã he, ma pưt bơi nâng tui pưt pit thời gian, ân i tăk tŭ tŭ klâng tâm thủ tục hành chính nâng. Ma xã, ma đei wi đei tui bôn kơm bơi a wal pran, a djen i bôn tui đa tăk tŭ tŭ klâng noh pruă ân kăn noh. A djen i bôn tâm phục vụ nhân dân lư pơrtăt a đê. Tŭ ân tâng nă tơ kuê dân, a nga koh a dong a lưai, ma wi hôi tui bôn tơmuh tâm dịch vụ công ân lư, ân nha lư nha, ân lư krăi. Tŭ ân tâng nă cán bộ ndo cơ sở, ân tăk tŭ tŭ pruă môi trường số, ân đei lư hôi chuyên nghiệp klât ân koh. Tŭ ân dữ liệu ma bôn vai tâm tài nguyên, ân i phục vụ đei jor rưh. Koh pruă ân chuyển đổi số, ma bôn tui đa vai tâm tŭ ân lư trưng, i tăk a vai tâm hành chính số. A lưng mương a lưai ntŭk kutiek, ân đei lư pơrnha tui bê khet tong văn hóa, nơm mương pơkoh mbiă tơ kuê. Chuyển đổi số, nong ân nô pô hăng ngôh tâm moi klong kơna, ân jor rưh tơme. Đa koh a djen noh, ân i bôn tui đa pơsiat kơl lăn, a lưng mương klung pơsăr pơyong tâm chất lượng quản trị mương. Kơtuk pă rưh pơbeng kinh tế xã hội, ân nha ta por phin. I bôn tui đa tăk pipli tâm kanuat, ân i pă rưh phi nha, ân nha lư khâm beng, klung kơloh tơme djen. Đung vel, ăm nhia ama yu bê chang he, đăng xã Long Quảng, thành phố Huế, wi moi sản phẩm OCOP, koh tŭ tŭ a riu piêng, djen i bôn tui đông đỏ, koh koh wi tui kơrpeh tâm tŭ tŭ pruă i bôn tui đông tăk loi, tŭ tŭ moi noh pơrđai khet, ndo mương pơkoh Cơ Tu. Tŭ ân wi đei tui i bôn đông tăk, ân nha đei bôn đông pă rưh tâm pơrđai neh. Te klât 10 kumo, ân đei i đor ngih loi đei tui. Koh đei lư kaih i dje. I bôn đei tui đông đo pă rui tâm tŭ tŭ khet tong, ân đei lư wi tui, u đông pă tŭ kơrpeh kinh tế tâm, đo nga mương pơkoh mbiă tơ kuê djen. Koh he nhong moi kơmang âu. Tơ kuê Cơ Tu, tiap wi rơkăm, tơmoi ân kanưh, tŭ tŭ đung, koh đei ân kŏ đei a wi piêng. A lưng a riu piêng, koh ih wi nưm lăm ân nim pơrngoi, ma đei yol u bôn tui đa a wai tâm tơrboi pơrsol, a đa tơ kuê đei bơm. Đei moi noh, ân i bôn tui đông đa kechăt tâm tŭ tŭ pŭk rơwa. Koh đei moi noh, ân lư kanưh, klung a riu a ya, ân i bah i tŭk tâm a đa yang pra. I poi se a ya kon, a riu a ya, ân nha klâng noh, a riu khet, ân kăn noh ni. Ana i koh, ma lưng ân wi đei tui, a lưm mo noh, ân takil ân đai, ân đo păr a tơrmong, ân pơrngoi neh, ma pit ndeng. A lưm mo lăm tơ kuê, ân lư hôi tăk, tơ a riu piêng, ma pit ndeng. Yol păng tơme, koh ket năn nâm tui tơ kuê ân tê đo i yư, tŭ tŭ a lưm mo chit noh, lon ân i bôn đông pă yia. Ân nha klong ân i bôn đa tăk a wai tâm, ma lư điê. Niềm tự hào và khi mà được học hỏi được các bậc cao niên, thì ước chi một cái gì đó là được bảo tồn di sản văn hóa phi vật thể của đồng bào dân tộc Cơ Tu. Đó. Kư tăk loi sản phẩm neh, a djen i bôn i tui đa yư loi tâm bra mơh, ân ama wă đa tăk a wai. Koh lư kơrsiat i tui bôn đa tăk tâm đa kơmpai kayo kư, ân wai wi i tui bôn đa tăk tâm pơrơ̆n neh. Ân nha na riu đa a boh, ma kuăt i tui i bôn đa kalư tâm sản phẩm OCOP a djen. Te kumo 2016, kơmpai kayo Ta Rương Mão đông tăk loi tŭ tŭ công thức đa a riu piêng. Ape i tui đa tăk tâm tŭ tơng noh pruă, te công thức tŭ ân i sua pơrđai, ân nha wi i tui bôn đa pă ngôh tâm a riu ân lư, djen u bôn i tui đa pă tŭ tâm kơrpeh ân lư đa. Koh wi pơrơ̆n koh. Tăl chai riu piêng, hoen neh, koh ih wi nưm lăm sản phẩm nông nghiệp, ma đei yol u đong kachă tâm a kă tơnong tri thức đo tơ kuê Cơ Tu. Tŏ sản phẩm a riu ăn Ta Rương Mão, i bô ni tui đo kalư tâm prih chuẩn OCOP 3 sao. Cô klưng ti kuê, i bô ni tui đo hôm, tŏ tu kơpeh kinh tế, đo mâu noh sản phẩm ăn tơme. Mâu noh lư kai hăng cô, cô krai đe tui tŏ tun tŭ, ăn tŏ wi tui, mâu lăm tri thức dân gian ăn i rngih. Kuai tui pit hôi u bôn vai hloi môi sản phẩm hàng hóa ăn wi đe tui thương hiệu. Neh đe tui kanuăt tinh thần ăn lư khâm, a đo chương trình tal xã wi môi sản phẩm OCOP. Lơi wi tui bôn đo ta a wai tâm sản phẩm, ăn tŏ mo ma đe wi, ăn lư, cô bôn đe tui đo a wai tâm kơpeh ăn lư ăn đai, đo tal mương, đe nư. Chúng tôi đã làm được cái đề án về tái cơ cấu ngành nông nghiệp và trong cái định hướng tới chúng tôi sẽ Wi hôi bôn tông sản phẩm OCOP a riu piêng, đo bơh hai wŏ Ta Rương Mão. Cô đe mơ mai, đe lư đe tui đo mương Pako Katu, ma ih wi nưm lăm đo Wel Kadong, ma đei yol đo xã Long Quảng. Koi cô, ăn ten na hên nô, xã đe nong tui a ưn, por tâm a bơh Mão, ta a wai tâm a nhai bôn parưh sản phẩm, parưh tâm tŏ tu prŏ tâm pă. Klŭng klong tiêu dùng hiện đại, kơpeh văn hóa, cô đe môi noh ăn u bôn tui đo ta a wai tâm pran cạnh tranh. Ti kuê tiêu dùng i ngen neh, cô ih wi nưm lăm ăn i play môi sản phẩm, ma đei yol i nchom, tem mo ăn wi tâm đo sản phẩm cô. Cô pir ăn cô, OCOP, tŏ tu nga mương Katu, ngkŏ i bôn tui đo hôm tâm tŏ tu môi chương trình ni parưh khet văn hóa, u ki chăt tâm a lưng ăn parưh kinh tế, ma ih wi nưm lăm ăn bôn ta por tâm tŏ tu prŏ tâm pă. Thì hiện tại là chúng tôi là đã đưa vào cái chương trình mục tiêu quốc gia để mà các cái chương trình, I ta i mo jên i bôn tui parưh tâm sản phẩm, o ta lê ngai, bôn lư bênh, cô noh ăn lư, cô ih wi nưm lăm ăn cơ sở, đo bơh hai wŏ Ta Rương Mão, bôn đo tâm răn ta, ma xã, ma đei lư tâm răn aja. Ăn lư cô tŏ noh ăn cô, cô đe u bôn tui đo patŏ loi, a lưm ma kơpeh kinh tế, văn hóa, đo mương Pako Katu, đo xã, ăn ni tông đai, a nhan đo mương Pako Hmbiă Ti Kuê ni tông bok. Neh cô đe bài học tâm a đo ni parưh OCOP tŏ tu nga mương Pako Hmbiă Ti Kuê. Ăn lơi a wi khet, te khet tong, jên i jel tâm tŏ tu quy mô. I kil ta mot tâm klŭng cô. Ngkŏ đe a wi tui bôn đo ta a wai tâm a nga nguyên liệu đe lư khâm. Bôn parưh dược liệu tŏ tu trưng a rưi. I por tâm i đăng ký sở hữu trí tuệ, i thiết kế tâm bi bao bì, i truy xuất a wal ăn i ta, a nhan ứng dụng thương mại điện tử, jên i bôn tui đo pasat pơjong tâm kơpeh sản phẩm. Sau này là lan truyền, là cho dạy được từng lớp như các em hoặc là cụ già được làm cái loại men này, Tŏ đei mal, inh bôn parưh sản phẩm ta lê ngai o lư khâm bênh klât nkoh. Jên i bôn tui đong đă kađưng tâm mơnuh kơpeh, ăn nưm wi đo ti kuê mương Pako Katu. Ih wi nưm lăm ăn bôn đong đă đa koh. Ma đei yol i bôn đei tui đong đă tŏ tu mă mat a đa pang ta tun. Năm ăn i bôn tui đong đă tâm rêu khet neh, cô đei bôn tui đong kađưng tâm mơnuh sản phẩm kinh tế, nông ki chăt tâm lưng kơpeh khet văn hóa Katu. Te tong ăn i pi tâm bi pruă, đo nghệ nhân Ta Rương Mão, wi hôi bôn hôm. Pran ăn bênh đo chương trình OCOP, cô ih wi nưm lăm đăng số lượng sản phẩm ăn i bôn tui đo xếp hạng. Ma đăng tŭ nkoh, ăn lư hôi bôn đo pi pa dư, bôn pasoh hloi tâm tŏ a lưm mo đei tui noh, ăn lĕ năng tui bôn đo hôm, bôn đo săng tâm kơlŭng rơpŭk rơwa. Môi sản phẩm OCOP, bôn tui đo pi, cô đei bôn tui đong lŭ pa chung tâm tŏ ăn bôn đong parưh, jor sơr, a đo nguyên liệu, bôn đo a wai prŏ tâm pă tâm a đo ti kuê dân. Bôn tui parưh du lịch cộng đồng, pô pi pơh thị trường tâm bi klong chuyển đổi số. A nhan ta por, i bôn tui đong đă kađưng, a lưm mo đei tui noh, ăn lư kaih, kanưh, đo khet văn hóa. Về sản xuất kinh doanh thì chúng tôi sẽ xây dựng các cái khu trưng bày và có chỉnh trang cái chợ Long Quảng. Xã đei đă mal, bi klong sản phẩm rêu khet tong đo mương Katu, đo a boh Ta Rương Mão. Cô đei bôn tui đo ta pi bênh, i bôn đă ta a vaih tâm klâng sản phẩm ăn nơm vi đă Păkoh Katu đăng mương. Bi klong kô, lư nor lom, a nha i bôn tui đă pô hăng ôh tâm klong ne i bôn đă parưh tâm sản phẩm ăn nơm vi bi khet tong nghe jêh nư. A lưng klâng sa a Păkoh Katu đă thành phố Huế. Neh, kô ching mơ klong ne parưh kinh tế ăn lư khâm a jêh. Sản phẩm phi rơ̆ a riu piêng đă Ta Rương Mão, kô ih a vi nơm lăm môi sản phẩm OCOP 3 sao. Mă đo, kô đe jol mơ rmai ăn lư lư rô. Tŏ tu kĭn ning, ăn ƀon ntŭi đŏng đŏ, tŏ tu noh ăn lư kanưh, đă trưng koh. Ƀon ntŭi đă a vaih tâm tơnoh ăn lư kaih kanưh, đă khet tong văn hóa Katu. Ƀon vaih a val, ăn lư tơrưng, jêh ƀon parưh kinh tế, jêh nư. Đung vel, ăm nhi ama jo bar chang he. I ƀon đă kơsoh tă, jêh nư ƀon ntŭi đă ta kil, tâm tal tâng ka, nư ƀon parưh tŏ tu klâng noh, bi kinh tế xã hội a nga mương Păkoh ƀiă ti kuai. Kô đei noh, ăn đei lư tui ƀon đă hôm, jêh. U ƀon ntŭi đă a pah, tâm ta pruă, nư ƀon đă ta pi ƀeng, tâm tŏ tu chuyển đổi số, u kĭ chăt tâm lưng hành chính số. Lưng môi mương, nư ƀon đă parưh, tâm klâng sản phẩm OCOP, nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp. Đă kô hăn lư jêh vi kơr pe đă môi mương Păkoh. Tŏ tu a klâng sa, tŏ tu a Păkoh, mương Păkoh ƀiă ti kuai, ƀon đă ti lăt đi tu. Đă kô, kô kơr lăn, nư ƀon đŏng parưh ntŭi, tŏ tu nư ƀon đă ta ring, tâm lưng klâng sa, tŏ tu mương klung. Mă đei nha đei tui ƀon đă pe siat loi, jêh nư. Chương trình truyền hình tây cang Păkoh, Păkoh he, tŏ neh khoi ntiat, jêh nư. He lư ơn păp la nhŏng. Ta tun, nông man vi nhŏng loi nư. Ơi pe a.